Dɛsi mɔ noko, biemɔ, yɛka ne mɔ, bɔzuma a yɛbava yɛ ring, ring ka mɔ bie, key rings mɔ, yɛavie nu a. So asomadeɛ ɔde different shapes. And this time bɛyɛ bɛ crochet, ɛbie a ɛlɛyɛ yɛ deɛ. Bɛ project ne ɔle bralette, brassiere, bikini set for beach. But me fix asomadeɛ, asomadeɛ ɔle different shapes, like I said. Yɛkali ngyikyi. But ngyikyi na I'm fixing this one. Mɔti ɛ fix wie a, yɛva yɛ hook ne yɛavie nu. Yɛhia yɛ plier. Yɛva yɛ plier ne yɛ close. Yɛklemɛ bie. Ɛmɛ, yɛ asomadeɛ kyi ne ɛmɛ. Ɛmɛ. Cute. It's cute like something. Nwane a fiti nzu nwa na van bia nso. Ah, okay. Mɔti ɔmɔ ɛmɛ, yɛ asomadeɛ ko a bie. Yɛ bie. Mɔti me deɛ mɔ mewula lɛ. Anoma yɛ mlɛ la mɔ ala yɛlea. Bɛdabɛ yɛ, aleɛ hyɛ. Yɛwie klemɛ bie a, yɛwɔ wula key holders ne mɔ a yɛbiti biti nu a. Bɛwie ka yɛba fix fix wɔ mu a. Yɛava bɛ rings mɔ yɛava ɛvi azɛlɛ.